Bonjour à tous et merci d'être avec nous ici encore à Bassin Labou. Non, oui, ben, c'est une erreur parce que normalement, on ne devait pas être à Bassin Labou. Et ben là, mi ariv, comme tous les vendredis, mi vien fé la kuizine. Et puis après, ici, Bassin Labou, na poin personne. Vide. Personne n'est pas là. Ben oui, c'est normal parce que c'est moin la trompé. Ouais, parce que aujourd'hui, il n'y a pas d'émission. Enfin, il y a une émission, mais pas d'émission ici à Bassin Labou parce que, ben, l'émission est délocalisée, parce que nou va aller faire une émission un petit peu plus loin, à peu près 6 ou 7 kilomètres d'ici. Et moin, ma trompé, donk ma vni direkteman Bassin Labou, comme par habitude. Donc, comme quoi que l'habitude, des fois, faut faire attention parce que sinon, labitid i fé zoué aou dé tour, hein. Comme ça, on dit. Donc, du coup, ben, mi retrouv amoin isi avèk Bassin Labou, tout est vide, na poin personne. Donc, mi rebrousse chemin et mi repars parce qu'aujourd'hui, nou sa fé la cuisine chez Madame Damour. Oui, Madame Damour habite pas trop loin là-bas. Et puis après, mi koné pa tro kosa li va fé, mais li sa kuiziné pou nou aujourd'hui. Et en fait, zot i antann une petite musique à l'arrière là. C'est une petite musique qui parle de Mamzelle Damour. Alors, Mamzelle Damour, c'est D apostrophe A M O U R, hein. Lé zoli, hein, Mamzelle Damour. Oui, ça, c'est un morceau écrit par Solofa, hein, Noël Ishiza, de son vrai nom. Et puis, c'est moi qui joue au piano à l'arrière, comme ça. Il y a quelques années de ça. Et donc, là, ma retrouv cette chanson-là. Et fé anou plaisir d'antann aussi cette chanson-là, puisque, eh ben, les textes lé agréable à écouter. Et puis après, lé quand même assez joli comme mélodie, hein. Donc, du coup, aujourd'hui, nou va alé fé la cuisine non pas chez Mamzelle Damour, mais Madame Damour, oui, parce que Madame Damour fait partie de ces grands noms de La Réunion, un petit peu comme Grondin, Waro, et cetera. Tout ça là, ben, les Damour ici à La Réunion, ils sont très nombreux. Et apparemment, Madame Damour, qui est une personne un peu d'un certain âge, ben, li va essayer de cuisiner anou quelque chose de un petit peu atypique. Ben, voilà. Moin, mi rebrouss chemin, mi repran la rout, épi apré, mi retrouv azot de lot koté, laba, parske Bernard i vien apèl amoin, i di amoin, « Ousa ou lé ? Nou atann aou, tout lé pré. » Mi di, « Koi ? Koman sa, i lé ? » Mi di, « Bin, sé Bassin Labou zordi. » Li di, « Non, nou lé pa Bassin Labou zordi, nou lé shé Madame Damour. » Bin voilà, mi sava shé Madame Damour, é apré, nou retrouv dan in instan. Alé, bon, alé, lé parti. Momon, mi bezoin d'amour, mon amourèz, mamzèl damour. Dépi si lo ban lékol, mi yèm aèl, mi yèm anou. Sorti mi kit aou pou marié avèk mamzèl damour. Ouvre la porte de ton cœur comme ça. Bonjour, Madame Damour. Bonjour, Jean-Claude. Vous allez bien ? Oui, ou ? Bin, sa va ? Sa va. Madame Damour avèk in Madame D A M O U R. D A M O U R. In, parske nou néna in ti shanson, i apèl Madame Damour osi, mé D apostrophe. Dakor. A M O U R. Dakor, bin, super. Lé bon, alor, in, lé gayar, in ? A oui, oui, oui. Alor, mèrsi de resevwar anou isi zordi shé ou. Bin, sé lo plézir. Lo plézir, a bon. Mé lé sir, sa bien manzé. Poukoi ? Oui, parske vi tout sa de boi néna déor la, i vé dir ke isi la, i fé kui manzé o fé de boi isi, non ? Oui, oui, la plipar, oui. La plipar di tan. Oui. In, é ou soign zanimo tout. Oui, nou soign zanimo nou mèm. In, dakor, alor, in. É ou koné kosa ou sa manzé ? Kosa ma manzé se midi, bin, sa fé in kari kok. Oui. Brèd sonz avèk la mori. A bon ? Dakor. Rougay pistash a la marmit. A bon ? Épi gro poi. Lé bon, la. Dakor, la. Lé bon, la. Mé alé oir in ti kou Mésyé Damour. Oui, lé bon. Parske kan néna Madame Damour, néna Mésyé Damour. A, non, lé dé i marsh avèk. Lé dé i marsh avèk. Èl la di lé dé i marsh avèk, Mésyé Damour. Non. Koman sa va, Mésyé Damour ? Bin, sa va bien. Ou néna tout lo tan shapo ? Ouais, bin, parske moin la pèr solèy. Ou la pèr solèy ? Ouais. A bon, dakor, mé solèy i manz pa sa. Non, bin, i fé mal, i fé mal. A, i fé mal la tèt. Bin, akoz domoun konm la i mèt pi shapo ? Parske la pa larzan pou ashté. A bon, dakor, alor. Lé bon. Bin, lé bon, alor. Bin, donk, proshèn foi, si mi néna in ti moné, mi ashté in shapo. A oui, konbien ou la bezoin ? In ? Non, lé bon, ma alé demann in moun mi koné bien. Ouais, in, bin, bon, ma alé oir ali. Sa sra pli sir. Bin, lé bon, lé bon. Bernard, koman sa va osi, ou ? Sa va ? In, sa va, in ? Sa va. Bernard, ou mèt pa shapo, ou ? Non, mi mèt pa shapo pou linstan, konm la di. Alé, pou la ashté osi. In ? Lo plézir zordi. Mank ke sa i donn amoin in moné pou ashté in shapo pou moin, avèk plézir. A ouais, lé bon, nou la éséyé. Lo plézir zordi de venir avèk Mésyé Damour, Madame Damour. Sé in plézir de voir azot parske zot néna tèlman in amour a fé kui lo repa tou lé zour. Donk sa, i fo rogardé pou voir. Mi pans sé kèlkin ki fé kui bien manzé. Mé bon, Madame Damour, sa, voilà, ou la vedèt osi, la, ou koné, parske avèk son rougay pistash dan marmit, la. Oui, sé pa grav. In, rougay dakatine, in, marmit, in. A, non, pistash, pa dakatine. A, i di pa dakatine, alor. A, pa dakatine, rougay pistash. Dakor, sé vré pistash ? Mi gri, mi miks ali, é mi fé mon rougay. A la marmit. Ah, bon, hein. Donk sé in rougay pistash alor, hein ? In rougay pistash a la marmit. Voilà, parske non, non, bin, lo dakatine la, hein, Bernard, hein, li lé pa parèy, li. Li lé pa parèy. Hein, néna in ti manmay la, li vyéyi pa dési la boit, hein ? Ke oui, ti manmay alman, sé in ti alman sa, Mésyé Damour. Ah, oui, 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 oui. Hein, bin, défoi, on diré manmay la, la grandi in pé, parske kan li té jenn, on diré li té rosanm aou in pé. Ah, bin, pétèt, mé néna in sous. Ah, ou néna in sous ? Bin, pétèt. Bin, lé bon, hein, bin, lé bon. Bin, proshèn foi, marsh pa, té dan la gèr. Ah, ou la marsh pa, an Almagn, ba osi alor. Mé, ah, ou. Ouais, ouais, ba ou. Madam Damour, ékout, ou la. Bin, non. Talèr, ou amenn in ot ti alman par isi. Ouais, ouais, bin. Ah, bin, dési in ot boit dakatine. Mé amenn in alman, moin. Ah bon, dakor, alor. Alman, dakor. Lé bon, alor, lé bon, alor. Ouais. Pa de problèm. OK, alor. Lé bon, alor. OK, mé in ti koukou a tout demoun La Rényon, sak i rogard Kanal Austral é dan tout péi di monn. Lé bon, alor, dakor, alor. Madam Damour, néna kèlkin laba an Frans, bin, i gard aou, ya. Hein ? Ah bon ? Bin, hein, Je regarde pas trop. Out fiy, fé ali in ti koukou, alor. Koukou Josine. Bin. Koukou Diane. Voilà, tout marmay an Frans laba, hein ? Lé bon. Bisous à toutes. Ouais, la, sa i regrèt, hein, parske la, eh oui, sé vré, bin, laba, i manz pi kok konmsa, non ? I mank sa. I mank sa. Ah oui, oui, oui. Bin, bon, alor, OK. Bon, bin, lé bon, nou sava oir in instan la tab, tousa, nou atann banna arivé. Lé bon. Apré, nou va komansé, alor. Pa de problèm. Lé bon, alor. Lé bon. Hein ? Lé bon, alor. Bon, bin, Bernard, lé bon, nou revien in instan, alor. Alé. Lé bon, alor. Alé, à tout de suite. Momon, mi prézant aou mon amourèz, manzèl damour. Sa i sharz atèr konmsa. Hein ? Li kab repousé ankor atèr, si i resharz ankor konmsa. Gard sa. La, néna la. Ah, ouais, ouais. Hein ? Hein, la pasé, la, lé pa bon, néna ti jak la, néna. Lé tro tann, hein ? Ah ouais, i fo atann in ti pé, hein ? Ankor in moi ? In moi, lé bon, alor. Bin, nou va atann in moi, pou nou fé in ti jak, hein ? ? Dayèr, la vi amoin li va dan lamour de troi fèy d'or. Avèk dé troi zanimo, in ti zardin dan fon la kour. Sa plant dé troi légim, dé troi zépis, kèlk pom damour. Dovan la kour, manzèl damour, li sava plant dé troi flèr. Dayèr, sa kopine manzèl de roz va donn anou dé troi bout. Alé voir mésyé Bougainvilliers pou mèt la klik de tanzantan. Ma nétoiy la kour, ma koup gazon, ma aroz son flèr. Avèk lo ti moné, manzèl damour va mèt de koté pou alé voir mésyé le kuré. Disi kinz zour, nou va maryé. Momon, mi prézant aou mon amourèz, manzèl damour. Dopi si... É la, sa i prépar la tab ? Hein, toujour ? Hein ? Hein ? Ah bon, bin, bon. Moin, la prézantasion, i tien debout. I tien debout, la prézantasion. La tab osi i tien debout, hein ? Bin, la tab i tien debout. Voilà, hein. La, nou sa komans tout suit, la, nou komans fé gri le pistash, hein ? Le pistash. Hein, ou sé le pistash ? Ah, le pistash, sa i fine anlèv dan la kok é tout, alor. Bin, oui. Hein ? Ah, mé lé gayar, alor. Sé Madam Damour, sa i fé sa, hein ? Hein, mé moin, mi yèm toujour, moin. Bon, bon. I amèn la pouli laba, alor. Bin, voilà. Mé sa, pistash tann, sa, non ? Sa lé tann, pistash la, non ? Tann ? Non, mé pistash, i sort de la tèr. Oui, mé i sort de la tèr, sa. Sa pa fé griyé avan, pa fé mèt griyé dan le sab. La, sa fé griyé, la, sa fé griyé. Ah, ou la dégosé avan, apré, sa fé griyé. Dégosé, apré sa, la, sa fé griyé, apré, i moul, pas avèk dan le moulin. Dan le moulin. Bon, i pé pilé osi, non? Moin néna in vié pilon. Mé konbien d'tan i dir pilon, la dat out pilon la, la, hein? Pilon, i doi avoir dan lé 25, omoin 30 an. 30 an, pilon la? Oui. É bin, nou sa oir in ti kou, alor. Hein, ba, ah, ou lé ékipé, hein, ou lé la, ou lé bonèr. Moin, mi mèt toujour lé gan, toujour. Toujour lé gan? Toujour lé gan é ma sharlot. Hein. Lé bon, alor. Trankil. Ouais. Bon, ma fé in ti koukou momon, alor. Momon i apèl Charlette. Pa Charlette. Bin, pti, Mami Charlette. Mami Charlette. Néna in pti kuizine isi. Ah ouais. Hein? Sa, sé in vré kuizine dan le tan lontan, sa, hein? Ah ouais, ouais, ouais. Hein? Bernard, ouais, kuizine la, nou la fé o fé d'boi, o fé d'boi osi, isi, andan. Andan osi, oui. Kan i fé fré, nou néna toujour in pti pé la kuizine andan, alor. Kan i fé fré, ba. Hein, voilà. É la, ou mèt in poêl avèk out fé a gaz. Ouais, fé a gaz. É la, ou mèt pa rien dedan, ou fé griyé konmsa, alor, hein? Non, non, i griy, i griy konmsa, ouais. Ah oui, é le gou lé méyèr, rougay pistash konmsa? Na rien a voir, dakatine lé pa bon, bon. Hein, ah bon. Pistash lé méyèr. Ah bon, mé i fo gingn pistash. Sé labitid, hein, sé labitid kan mèm, hein. Ouais, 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 hein. Dopi té pti, nou la toujour manz konmsa, donk, toujour manz konmsa, dopi té pti, alor, hein? Dakatine, mi shèt. Ou ashèt pa dakatine, in, lé bon, alor, in. Ou koné poukosa ou ashèt pa dakatine? Poukosa? Parské néna in ti marmay isi, i rosanm in pé out mésyé. Ou la pèr, in? Ou la pèr, in? Ou la pèr. Bin, in, mi koné, in, Bernard, in. Sé mon ti marmay la, in. Moin, ma touzour koni ali, moin, 60 an, sa, mi koné ti marmay la. Ankor 4 an, sa. Anfin, pa 60 an. Alé, marmay la. 50 an, mi koné marmay la, in. In, 50 an. In. Marmay la, i vyéyi pa, si bwat dakatine la, in? Bwat dakatine la, i miltiplié par dé tonn bwat, sa, non? Alor, ou va bann ti kuizine konmsa. In, pou lé gayar. Gayar. Gayar, la pli i tonm laba, li fé son kuizine la, li voi la pli tonbé. Bin, oué. Lé zoli, in? Lé zoli. Super. Lé bon, alor. Fo tourné atitré parské apré i bril. Fo pa arèt tourné. Parèy kafé, kafé. Kafé osi, li lé ladodan. Kafé osi, i fé konmsa? Oué, kafé osi. Ah, ou fé kafé la, in? Ou fé toréfié lo kafé la. Défoi, ou fé konm dan lontan, i mèt in ti pié, machin dodan. Oué. In ti pié d'boi, i pous dan la kour, voilà. Non. Non? Non, sé tèl kèl. Tèl kèl? Tèl kèl. Ou la touzour kuiziné, voilà. Touzour, dopi nou lavé 11 an, nou la komans la kuizine. Dopi 11 an, ou la komans la kuizine? Dopi 11 an. É pèrsone la pa port, pa fé manzé, in. Koman ou la fé, ou la aprann tousèl? Moin mèm, tousèl, tousèl. Ah, dakor. É ou fé tout pla, alor? In pé. In pé. In pé. Sirtou pla kréol. Kréol, malbar osi, in. Ah, malbar osi. Malbar osi, ah oui, malbar osi, lé bon, in. Koman sa va, Jasmin? Bonjour, bonjour. Bin, ékout, sa va? Bin, sa va. Momon i di konmsa, li fé kui manzé kréol, in, mé défoi osi, li fé malbar. Bin, oué, an tou ka, li éséy. Manzé zorèy, apré, néna, la, na manzé kaf osi, na manzé sinoi osi, in, na manzé mizilman osi. Sinoi, indien, tout. Malbar, la, ki lé masala, mé, ah bon, dakor, alor. An tou ka, mèrsi bien de resevoir anou zordi. In? Bin, nou komans in ti pé avèk out momon, papa, in? Mé nou va mont talèr. Mèrsi d'èt vni, déza. Mèrsi, mèrsi, mèrsi. É mèrsi sirtou o paran d'akèy anou. Ah, voilà. Bin, la, nou, ankor, i fé la kuizine, kouyon. Oué, oué, oué. La kuizine, oué. Kuizine lontan, in? Mé landroi, la kuizine mèm, sa. La kuizine lé noir avèk la fimé, avèk, la, i voi la fimé partou, ankor, voilà. Lé zoli, in? Oué, bin, sé sa, lotantisité. Na poin méyèr dékorasion ke sa. Mi kroi pa. La poin, la poin, la poin, in. É kan nou parl, in, nou koné kosa nou vé dir, kosa nou vé dir. Égzaktoman, oué. Sé sa la vré kiltir rényoné. Voilà, égzaktoman. Kuizine de boi, konmsa, bon. In, lé bon, alor. Donk, la, moin, apré, sa va fé kafé apré, talèr, la. Fé kui kafé osi talèr, alor? Oui, bin, dabor lo pistash, mé apré, fo boir kafé. Pou boir kafé, donk i fé lo kafé tout isi. Fo fé lo kafé. Ou fine griy lo kafé, ou fine griy lo kafé. Ah, ya, bin, mé la, voilà. Mé pa grav, fine ésplik amoin koman i fine griy lo kafé. Bin, lé bon, alor. Bin, talèr, fé pou nou, la. Bin non, mi gingn pa fé, moin. Moin, pou fé la, ma pa soulié zordi. Mé konm dabitid, mé na, gard kosa mi néna dan pié, mi néna in savat. Parské si moin lavé in soulié, mi té pran in shosèt, épi té fé in ji de shosèt pou ou. Ah, bin, lé bon, alor. Oué. Moin la gouté kan mèm. Ou koné, Madagascar, laba, i fé kafé dan lé ji de shosèt, in, i pran in shosèt, i mèt lo kafé dodan, i mèt de lo, é i pèrs ali, apré, i fé lo kafé konmsa. É sé pou sa nou yèm. Voilà, voilà. Alor, nou préfèr koi, lo kafé ou lo ji de shosèt? In bon ji de shosèt, sé pa mové, in. Lé pa pi mové, in. Oué, parské an fèt, i di ke lo ji de shosèt, sé péjoratif, in, sé in mo in pé pou dir ke lé pa bon. Oui, oui. Mé kan zot va konèt kosa i vé dir in kafé fé dan in ji de shosèt, a Madagascar, dan la brous, é bin, zot i nora pi sèt éksprésyon-la, in. Lé ékselan. Bin, OK, alor. Lé bon, Jasmin, in, kontinié. Mèrsi. Alor, ti, mi san lodèr, la, gard sa, koman i san lodèr, in. É la, ou mèt sir in fèy aluminium konmsa, é ou la lès rofroidi. Oui, apré, ti mèt lo ti pay dési. Ah, ti mèt lo ti pay dési. Pay dési. Ah, dakor. Apré, ou mix ali. Voilà. Ou koné poukosa kok, in kòn a lanvèr, ou? Bin, pou tyé in kok oubien in kanar, oubien in zoi. Pou tyé lo kok, in, nou té pa la, mé pou tyé lo kok. Bin, i mèt lo kou dan lo fon konmsa. In. Apré, la sou vèr masé san, lé pli méyèr, mé la fé dési, ou koup, tèrminé. Bin voilà, oué, oué. Omoin, li voi pa, li souf pa. Li souf pa, li voi pa kèl koup son tèt. Li voi pa. In. Késtion sé osi, lé zèl i kas pa. Ah, lé zèl i kas pa? Bin, lé zèl i kas pa. Ah bon, dakor, alor, OK. Kanar osi, tout sé konmsa. Tout ladan. Tout a la kasrol ladan. In? I pas a la kasrol dan la kòn. I pas a la kasrol. Sa, sé lo kok. In, lo kok la pas a la kasrol dan lo kòn. Kasrol. In? Voilà. É la, fine koup ali, fine bat ali. Fine koupé, ashé, ras lo kari. Oué, ou la ramas lo foi, ou la ramas lo zézié é tout. Lo foi, lo zézié, oué. Ah oué, parské sa, ou rajout osi dan lo kari, sa. É dan lo kari, oué. Oué. In? Oué. Bin, lé bon, alor. La, koman sa fé? Sa fé revnir ali avan, oubien? Sa, oui, sa fé revnir ali. Apré, lé zoignon, lay, anfin, tin, tout, poiv, bann zépis, tout sa. Tout lé paré, té la. Safran. In, tout lay ladan osi. É in kari kréol, alor, in ? Oui, in kari kréol, oué. Avèk safran dodan, in ? Avèk safran. Lé bon, alor. Non, non. Mé bon, ma vi ou na in pé konbava osi, ou mèt sa, ou mèt dedan osi, non ? Ah non, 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 sa fo pa mèt sa ditou, sa. Ah, sa, ousa ? Ouais, sa fé in pé zoli. Sa fé zoli, hein. Voilà. Ok, alor, bin, lé bon. Non, ankor, non, ankor. Non, ankor, sé koi la ? Bin, é ja, ah, sa sé, sa sé lo bras de sonj. Sa sé bras de sonj. Lo bras de sonj, mi fé kui, alé, avèk dé toièr, mi fé kui avan. Ouais. É apré, ou lékraz ali apré, apré, hein ? Ou lékraz, ouais. Ah, la, ou la fé bouyir, ou mèt dolo, la pa rien dedan, la ? Non, pa rien. Pa mèt de sèl, rien dedan, non, alor, hein ? Non. É la, sa sé la mori. Mori ke ou la fine, oui, ou la fine fé bouyir, éklité, fine éklité, ouais. Fine éklité é tout, hein. Ouais, fine éklité. Éklité i vé dir anlèv lé kri. Anlèv tout ti zarèt dedan. Zarèt. Éklité, anlèv lé kri, lé kri. Lé kri. Lé zarèt, hein. Éklité, hein. Anlèv. Ok, parske déja, sé fransé, sa, éklité. Ba oui, ou pé trouv éklipsé, non ? Éklipsé, sé kan sa va, mé la, pétèt anlèv lé, ankor, koman ankor ? Anlèv léklips. Anlèv léklips dan la mori. Lé klikté. Non, parske léklips, sé léklipté, papa. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Atann, pa nou tro, parske pa tro bon, nou atann, nou tro la-dsi, hein. Anlèv lo zo, la, anlèv lo zo. Voilà, lé zarèt. An tou ka, bann flèr la, lé zoli, hein. Hein, bann plant la, hein. Bernard, hein, voilà, i donn aou in pé lidé la, alor, hein. La kour, sa, hein, alor, lo pié, té bon. Ouais, ouais, mé voilà, tout sa, tout sa, la kour. Oui, planté la min de papa, momon. Ah, ouais, ouais. La min fèrtil, hein. La min, voilà, la min fèrtil, hein. É madam Damour, é tout bann plant ou néna la dan la kour la, hein. Tou lé matin kan ou lèv, ou sa okip ali in pé ? Sa, ou rogard, ou koz in pé avèk zot avan. Ou koz in pé avèk zot avan, tout à l'heure. Voilà. Hein, lé bon. I fo koz in pé avèk zot. Hein. Dopi lontan ou na flèr ? Dopi lontan. Lé plant, lé parèy, normal, sa. Non, dopi nout trakay, na flèr. Dopi nout trakay, na flèr. Ouais, lé koz avèk lé flèr, trakay, sa va. Lé plant, tout sa. Si la poin sa, la, bin malad. Si la poin flèr, lé malad. Ah, sa, lé flèr, sé ma vi, sa. Ah bon, dakor, hein. Ah oui. É ma vi ou i yèm bien zéraniom, bon, alor, pa zéraniom, bégoniya, é koman i apèl sa, bann flèr ? Ke de renar. Ke de renar. Bann gro pié la. Ouais, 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 ouais. Ke de renar. Anthurium osi. Oui, anthurium osi. Anthurium osi, ou néna in ti pé, hein. Voilà, hein. Voilà. Donk, bon, bin, la, sé, ou nétoy lé zoignon, épi machin. Ouais, rapid. In instan, é rapid, hein. Ah oui. Voilà, bin. Parske lo rès i ariv, sé in instan, la-ba. Tout lo rès, sa va vit. Na rienk lo kok i va pran in pé lo tan, la, hein. Ouais. Expérience, hein. Expérience, hein. Bon, alé. Nout gran kuiyèr an boi konmsa. Bin, pou tourné méyèr. Pou tourné méyèr ? Ah oui. Hein, lé bon, alor. Avèk marmit osi, la fine ariv su lo fé. Hein, sa rajout de luil, apré sa fé revenir ali, hein. Sa, avèk in ti kuiyèr, la, bon. Hein. Ah. É sa lé vié, kuiyèr la ? Dan lé 3 zané, bien sir. Ah, lé 3 zané. Alé, bon, la, hein, lé pré. De luil, é la, lé dedan. Lo vié kari la, la manzé. Ah. La di, sa vé pa di manzé, kan, konmsa. Ah bin, isi, fé tout kari, la, té la. Fo tout sa. Oui. Tout lé zépis lé pré, alor, hein ? Sa, sé zépis pou lo kok, sa ? Sé pou lo kok. Sa, sé pou lo kok. Sa, sé pou lo kok, sa. Ah bon ? La tomat. Tomat, hein ? Tomat, lo tin, oui, lay, poiv, oui, é lé zoignon. É lé zoignon. In kok konbien kilo, la ? É lo safran. In kok konbien kilo, sa ? Omoin 4 kilo, sa. 4 kilo. 4 kilo. 4 kilo. É ou mélanz safran avèk tomat, ou, hein ? Ouais. Demoun lontan té fé souvan sa, hein ? Sé labitid. Labitid, hein ? Ouais, labitid. Hein ? Jasmin, ou la vi koman i fé demoun lontan, i mélanz safran avèk tomat, hein ? Lontan nou aprann, nou, la. Mé lontan, tout demoun té mélanz safran avèk tomat. Hein, Bernard ? Ah oui. Sé pa vré ? Hein ? Kan i mèt dan lé zasièt, la, hein ? Lé zoli, lé bien préparé. Zoli, bin. Ou fé donk in pakèt, hein ? Ah, bin, fé donk, fé, non ? Hein, sa doi fé. Fé ki manz avèk de lo. Fé ki manz avèk de lo. É, regardé, alon pas su lo kouloi la mor, la. Hein, sa, lo kouloi la mor, sa, alor. I fé dé bétiz. La rivièr, hein ? I fé dé bétiz. Néna sa, son tour, hein. I mèt la tèt anba dan lo kone, i fé krash lo morso. Hein. Si li koz pa, bin, li va alé akoté laba, dan la marmit. Ah, dakor. É la, in foi k'li lé bien parti, lé bien parti. Ouais, pauvre petit coq. Ou lé dan lo kouloi la mor. Ah bin oui, kan ou fé dé bétiz. Bin, ah bon ? Mé sé pa kèl bétiz li la fé, non ? Non, non, ah bin. Ou koné pa. Li shant pa, mé Ah, li shant pa. Bin, la, ou antann, la bann i shant la. Ouais, ouais. Mé fo li shant parèy. Fo li shant parèy, alor. Ouais. Sé bon. Ah bin, li shant pa, mé Bon, ma fé ékout in ti mizik, pétèt li va shanté. Éséy, Hein ? Éséy, éséy. Hein ? Mizik i apèl Madame Damour. Éséy, sé bon ? Chantal. Hein ? Mamzèl Damour. Sé Mamzèl Chantal Damour. Chantal, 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 momon laba. Mé bon, Sé bon. Li shant, li va shant. Tout de suite, hein ? Ouais. La, la, gout, tin dedan konmsa, é la, ou va mèt lé zoignon par dsi, hein ? Ouais, ouais. Mé bon. Ouais, sé bon. Ah, ou pé manzé, mi sé déza paré, hein. Apré, voilà, konmsa. Donk, si ou lé, bin, sé la boul, hein. Ah, isi, mé tout le kan moun lé ou manz. Kisa la arivé ? Ti Figir. Ti Figir la arivé. Pistash, pistash, mèt adan, épi mix, alé. Bon, néna gayar mixèr, ouais. Yo. Hein ? Sa, sé mixèr Génie. É sa, du kan la. Ah oui. Hein. Ah ouais, bin, la fini déza ? Oui, fé vit sa. Ah ouais. Mé in instan, la. Ah, bin, fo mi ashté inn konmsa pou Mami Charlette. Kan li fé son masalé. Voilà, hein ? Sa fini. La fini, alor ? Sa fini. La parti dé, hein ? La, sa fé bon, dé, voilà. Koi fini. Ou la vi son mashine la, la, bien la ? Hein ? Ou sa mèt sa la dsi ? Oui, apré, néna bonpé réglaz é tout. In instan. Ouais, hein ? In instan, oui. In instan, hein ? Sa, La Rényon, ou fé vann sa ? É sa, la, té moné, sa, i vann, koman dir ? Sa, i prézant, i vann, Ah ouais ? Li prézant bann Thermomix. Hein, néna bann réprézantan, sa, bin. Non, kan ma ashté, konm la dé. Hein. Kan ma ashté, ma payé 1500. Ah bon ? É la, la pa bès le pri, hein. Ouais. Non, la pa bès. Ah ouais, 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 ouais. Ah ouais, lé shèr, hein. Mé lé éfikas, hein. Ah, li dure lontan. Ah, li dure lontan. Li dure lontan. Ouais, hein. Ouais. Fé bouyi dolo, apré. Fé bouyi dolo, apré mèt dedan la rasine kolan, hein. Mé la pèn a fé lé bon konmsa. Rasine kolan. Moun doi boir sa tou lé zour, normalman. Ah bon ? É pou kosa la, lé bon sa, madam Damour ? Pou lilsèr stomak. Hein ? Pou lilsèr stomak. Pou lilsèr stomak, rasine kolan, lé bon, alor ? Bin. É la, ou toultan konmsa, ou fé sèt kout rasine kolan konmsa, ou, alor ? Ouais, mi mélanz sa avèk san sékans. Ah, dakor, laba, mon avi, hein. Sé mélanz ansanm. Ah, lé bon, alor, hein ? Ah, bin, lé bon, alor. Mé ou soign avèk in bo pé plant, alor. Hein ? Ou soign avèk in bo pé plant, alor. Maximum. Maximum ? Ah, la, nout pé, alor, hein ? La, li va rouzi, hein ? Ah oui. Ah. Sa va, la. Sa mèt lay ? Ouais. Ouais. Pa mèt zinzanm dedan ? Non, mèt pa. Mèt pa zinzanm dan kari, ou ? Non. Non. Dépan le kari. Hein. Par égzanp, pou fé In poison. in poison, in kamaron, tou sa, ou mèt zinzanm. Ouais, ouais. Ouais, ouais. Sa va. Dakor, la. Lé zoli, hein ? Ah, zoli. Ouais. Ah, ouais. La, ma fé tomat, hein. In ti pé tomat konmsa, alor, hein. Ouais. Avèk in ti pé safran dedan, hein. Safran, ouais. In ti pé kurkuma dedan. Ah, otroman, bann demoun dan le sid i mèt pa tomat ditou dedan, la. Ah, non, non. Madam, mon bèl-sèr, bin, pa tomat ditou. Ah, bèl-sèr, bin, pa ditou tomat dan kari poulé, non, alor. Non, non. Hein. Ah bon, i mèt kèk shoz épis, la. Ouais. Voilà. Lé zoignon, la. Ouais, é i mèt in pé safran osi dedan. Ah, safran, oui. Safran, i mèt. Ouais. Hein. Néna ki di non, la, i mèt in ti pé tomat dedan. Bin, si, oui. É la ou ankor pa mèt bonpé, parske la, i mèt ankor plis ke sa, hein. Tro, pa bon. Tro, pa bon, apré, i devien in ti pé asid, hein, parske tomat, i néna de lasidité, hein. Ouais, ouais. La, tout zépis, sé mèt dedan, la. Fini mèt tout la. Ah, mé fo sa mèt in ti pé dolo dedan. La, fo mèt dolo pou li kuir. Pou li kuir, hein. Parske la, i fo omoin 1 èr de kuison, la. Ah, oui. Ah, oui. Ouais, dolo, dolo, non ? Ah, ouais. Ah, ouais. Ah, dolo, dolo, dolo arivé, alor ? Ah, bin, voilà. Ah, oui. Ah, cool. Alé, va kui ti pé, ti pé, hein. É la, sé a se moman-la, la, ou razout le bann zaba, la, alor. I mèt zaba, ouais. Ou va mèt le bann zaba dedan, sinon i kraz, hein. Apré, i kraz. Ou mèt le pti dedan, non ? Hein ? Oui, atann in ti pé. Avèk in ti pé dolo. Ah, oui. Voilà. Ah, la, voilà, i gingn dedan konmsa, la. Ah, le fé la, lé sho, hein. Bien, hein. Ah, mésyé Damour, ou ankouraj, ou, a rès koté le fé konmsa, hein. Hein ? Si ou mèt pa le fé, i kui pa. Hein ? Bin. Rousi pa tro, oui, bien, sa i fé. Ah, mé de luil osi, ou la di amoin talèr ou zoué pa avèk, ou mèt, non ? Ébin, i fo pa. Ah, di, ouais, konmsa, i fé pa kui, i fé pa rousi. I rousi pa volay avèk de lo. Ah, voilà, i rousi pa volay avèk de lo. Non. Voilà. Voilà, la, i kouv ali, épi la, sa li la, sé, hein ? Nou va alé fé ot shoz mintnan. Ouais. Alé, gard lo brèd sonz. Brèd sonz, hein ? Ouais. Bin, brèd sonz, i manz avèk kari poulé, sa ? Ah, bin oui. I pé manzé, brèd sonz. Sé in kari, in sipléan. In sipléan ? Ouais. Hein ? Ah, ouais, ouais, ouais. Koman i lé, Jackson, tu veux dire ? Jackson. Ah, zot tout fini i komans par in J, zot. Bin oui, Joseph, Daniel, Joséphine non pli. Ah bon, ouais, dakor. Jasmin, Josine, Jackson. Josine, Josine an Frans, sa va. Voilà. Hein, é bin, i apèl aou Ti Figir, akoz sa ? Demann Frédéric Faux. Ah, akoz i apèl aou Ti Figir ? Ah, parske lo figir lé pti, li mèm i di, mé, té, regard lo Ti Figir. Eh, dakor. Konm li té moin vilin, Ti Figir, li di, ouais. Li lavé ti figir. Ah bon. Apré, sé in afèr, zot i di, tout lo moun i apèl amoin konmsa, i zèn pa moin. Ah, donk, lé pa grav, i zèn pa. Ah, non. I zèn pa kan i apèl aou Ti Figir, alor ? Pa de mi pas, i apèl amoin Ti Figir. Ah, dakor, alor, ou lé kontan de manz in pé la kaz papa, kaz momon ? Non, mi pas pa ma kaz manzé. Ah, voilà. Lé rar ou pas manz in ti kou isi, alor ? Ah, si, mi vien tout lo tan, kan mèm. Ah, ou vien tout lo tan. Ah, non, mé zordi, ou na dé zokipasion. Voilà, mi na dé zokipasion. Hein ? Voilà, mé sa vé pa dir ou na dé préokipasion, mé ou na dé zokipasion. Préokipasion, voilà. Voilà, parske de tan zan tan, ou lé préokipé osi, parske avèk tout sa loto dovan out kour, alor, La, tien in pé zordi la. Ah, tien in pé la, alor. Bin, hein. Klotir la semèn. D'abor, parske ou lé mékanisien, ou ? Ouais. Hein, donk ou répar loto domoun. Bin, i éséy. I éséy. Hein, bon, ou mèt, ou rotap Apré sa, mékanisien, sé in gran mo, hein. Hein. Bin, i fé in ti pé. Ah bon ? In ti pé, alor. Ouais. Bon, é la kuizine, ou fé in ti pé, mi koné. Oui, sé sir. Mé bon, la, proshèn foi, nou va pas in ti pé. Mintnan, nou an préparasyon osi pou demin, la, donk sé pou sa mi lé in ti pé okipé zordi. Ah bon ? Mé bon, alor, voilà, la proshèn foi, nou va pas in ti kou koté ou, nou manz in afèr. Pa de problèm. Hein, mé invit amoin mèm, amoin, koi, oui, vit fé. Oui, de tout fason, ou koné ou manz koté la kaz tout lo tan avèk toi. Parske sé pa ou sa invit amoin, si, mé invit pa moin. Hein ? Bon, arèt, ou mèt ki lo tan. Mi koné, ou fine di amoin, kan mi pas dovan ma vi, la limièr, mi arèt. Voilà. Voilà. Fé konm vèr blan, kan ou voi la limièr, arèt, sé bon. Lé bon, Jackson. Ok. Hein, mèrsi bien, alor. T'inquiète. Hein, in ti koukou a fèr a kèlkin, hein, madam, hein. Ok, bin, koukou madam, déza, hein, épi èl lé an télétravay, la kaz, hein. Épi, bin, la fami, tout lo moun ki koné amoin. Ouais, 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 ouais. Na tèlman de moun ki koné amoin, déza. Ouais, é La Rényon, dan loséan Indien, an Frans osi, voilà. Tout lo moun, bien sir, ouais. Bin, bon kouraz a tout lo moun avèk se pitin de maladi la, mé bon. Mé bon. Koné, mé sé pir pa la maladi, sa. Sa, ouais, sa sé fine arivé in pé dan la tèt domoun, sa. Ah bon ? Ouais. Dakor, alor. Nou va soign anou konmsa. Mé bon. Mé bon. Kan mèm, ouais, konm i parl de préokipasion osi, voilà, i parl in ti pé de tout sa. Nou lé préokipé, nou, aktièlman, hein. Oui, voilà. Voilà. Hein, nou lé trè okipé, mé osi in ti pé préokipé. Nou lé trè okipé partou. Voilà. Lé bon, Jackson. Ok. À bientôt. À bientôt, mon ami. Lé bon. Sa i fé lo rougay pistash, alor, hein ? Rougay pistash. Hein ? É pou fé rougay pistash konmsa, mé, waouh, la tomat la, ou sa fé gri lo tomat, i fé bouyi lo tomat, oubien ? Ah non, kan mi fé gri. Ah, ou fé dan marmit, ou fé pa... Non, non, kan mi fé dan marmit, ouais, mi fé kui lo tomat, mi rousi. Ah, rousi lo tomat, alor. Konm in rougay. Konm in rougay, alor, hein ? Konm in rougay. Dakor, alor, hein ? La, nou va prépar lé zoignon, nou na in pé tomat, in ti pé safran osi, ou mèt dedan, alor. In ti pé safran. In ti pé safran, hein, épi apré, lo pistash, la. Voilà. Sé pa lo fé, sa ? É konbien de tan sa la ? Non, moin, ah, mé pa lontan, na pa 3 zan. 3 zan de fé, la ? Ah ouais, ouais, bin, lo fé la, na pa 3 zan. Ah, ouais, ouais. Koman i lé ? Sa va, sa va, sa va, mèrsi. Sa va, sa va, bin, ouais. Ouais. Ah, ou koné Bernard ? Hein ? Oui, bien sir. Bien sir. Ah bon. Ah, ou lé ousa, ou ? Regarde un peu nos émissions. Koté par isi mèm, ouais. Je suis vraiment ici à Nîmes, moi, mais en ce moment, mi viv in ti pé sur Sainte-Anne. Sainte-Anne ? Ouais. Ah, dakor. Sainte-Anne. Lo tan lé bon. La pli i tonm bien. La pli i tonm in pé. I tonm in pé dan l'est, mé bon, c'est normal. Ah oui. C'est, disons, le lieu, l'endroit. Lo landroi. Lo lieu, hein. Donk fo pi manzé laba, non, Sainte-Anne ? Pas tellement, tellement, pas comme Madame Damour, hein. De temps en temps, mais pas spécialiste comme Madame Damour. Ou préfèr manzé Madame Damour. Oui, voilà. Hein ? Konmsa, lé sir, i manz bien. Pa tor, pa tor. Bon, Madame Damour, isi, li, la port lé ouvèr, li di. Voilà, exactement. Moin, fo koni avan. Elle est charmante, accueillante, et en plus, le cari est bon. Donc il y a tout ce qu'il faut pour bien manger, passer un bon temps. Voilà, ouais. Mé bon. Ah, ou lé dan koi, ah, ou... Ben, moi, la retraite, moi. Ou la retraite, oui, ah ouais, jeune retraité, tranquillement, jeune retraité, moi, voilà. Ah bon ? Voilà, mi okip in pé mon tan, konmsa. Ouais, konmsa, alor. Ouais. Ah, bin, lé bien, alor, in ti pé an politik ? Non, pas du tout. Ah bon ? Pas du tout. D'accord. Je suis un peu de loin, mais pas du tout. De loin, alors ? Ouais, de loin. Hein, de loin, de loin. Musique un peu, non ? Un petit peu la musique, ouais, un petit peu la musique créole. Ouais. J'aime bien, les artistes réunionnais progressent, donc intéressant, ékout azot, voir azot progression, et puis je pense que les médias, ils font un bon travail, hein, justement, en faisant des émissions spécialisées comme ça pour zot, parce qu'ils montent un peu la valeur de nos artistes. Ouais, ouais. C'est bien. Ben, que serait un pays s'il y avait point d'artistes, ou si sa culture n'existait pas ? Exactement. Hein ? Il faut perdurer là-dedans, comme la cuisine créole. Voilà, exactement. Comme cette bonne vieille cuisine que maman té fé et les anciens faisaient. Voilà. Kan mi rogard aou, mi pé pa kroir ke ou lé pa in sportif. Oui, oui, un peu. J'étais. Été ? Été, lé pi mintnan. Hein. Hein. Ouais, ouais, ouais. Ou té fé koi konm disiplin ? Football. Football, oh ? Ouais. Ah bon ? Football, de la marche après, quand j'ai arrêté le foot. Ouais, ouais. On fait un peu de marche, un peu de course, un peu de trucs comme ça. Ah, dakor, alor, lé bon, alor, hein. Dakor. É bon manzèr, hein. Mèrsi. Hein ? Voilà, bon manzèr, hein. Bah ouais, ouais, bah, kan lé bon. Kan lé bon, i fo manzé, hein. Ben, voilà, voilà, voilà. Fo aprésié, fo aprésié. Lé bon. Mé nou artrouv talèr, alor. Mèrsi, mèrsi. Lé bon. Ok. Mèrsi. Film kol marmit, film pa ou ? Ah, oui. Ah bon ? Non. Ou yèm pa Charlotte ? Non, non, yèm pa. Lé bon. Ah, fo rovnir lé zoignon, alor. Ouais. Hein ? La, ou la razout lé tomat dedan. Ouais, lo safran. Lay. Lo lay avèk lo ti piman. Ouais. Konm in kari poison, sa, sa poin zinzanm. Sa poin zinzanm, non. Voilà, hein, exactement konm in kari poison. C'est-à-dire que les oignons, l'ail, le thym, i mèt pa. Lo tin, non. Lo tin, non, hein. Non, non. Lo tin, i mèt pa. Dann rougay, i mèt pa lo tin. Ah, dann rougay, i mèt pa lo tin, hein. Sé vré, sé vré, sé vré. Ouais, voilà, hein. Mé dann rougay, i mèt safran. Oui. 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 I mèt pa lo rougay. Oui, i bril lo né, la. Ah ouais. Sa, sé koi i bril lo né, la ? Sé lo piman. Lo piman ? Ouais. Ou la mèt piman dedan, la ? In ti pé. In ti pé. Ah, dakor. Ou la mèt poiv, ou la mèt piman avèk, hein ? Ouais, sé sa. É voilà. Pik lo né, hein ? Ouais. Ah oui. Eh, Jackson, Jackson, vien, ti koi. Kosa i lé ? Jackson, Jackson. Jackson. Pistash a la marmit. Hein ? Mé a la marmit, la. Dakatine, sé pou lé zanfan é pistash, sé pou lé zadilt. Hein ? Donk la, ou pé... Donk, kan ou va ramas in pé Dakatine pou... Non. I fo ou pran la min, apré, apré. Sa kan mèm, épi la, ben, ou gingn... Pran la rolèv, hein ? Sa, i pèrd pa, sa. I fo bien, i pran la rolèv, hein, sé sa. T'inquiète pas, pou pran la rolèv, oui. Fo fé kari, tousa la. Fo pran la rolèv. Oui, va. Ou na bo mont ali. Hein ? Ou na bo mont ali. Ouais, an fèt, li gingn pa toumoun. Son tèt in pé dir, li, hein. Ouais, ouais. Ah, ma zanmé éséyé kari tomat, arèt. Kari tomat, zanmé éséyé ? Non. Ah bon ? Si, oui, oui. Ah, lo kari, hein. Ou la vi la, koman i tourn, lé bien, la, hein. Sa fé lo piman dedan, sa, hein. Sé bon. I fé étèrnié. Ouais, ouais, ouais. Fé di bien, sa. Sé bon, i dégaz in pé. Ouais. Sé bon, pou lo piman, sa fé étèrnié. La, sa trouv, hein, moun si internet va dir aou konmsa, èske li va mèt son min dovan son boush ? Èske li va pa étèrnié loin, li va pa étèrnié dann marmit ? Mé la pa arivé dann marmit, hein. Non. Sa, sé zot, hein. Étèrnié atèr. Voilà, hein, bon, ben non, parske défoi, ou koné lo moun koman i lé. Hein ? Ah, i fo mèt dann koud. Voilà. La, lé bon, ya ? La, lé bon, ya ? Hein ? Lo tomat la fini bien fonn. La, ou trap lo pistash pou mèt dedan, hein ? Pistash, Jackson, pa dakatine, hein ? Ah oui, pa pa dakatine, hein ? Non, pa larashid, hein ? Pistash, hein ? Non, pa larashid, pistash. Pistash. Voilà. É Jean-Pierre Boyer i di kakawèt, li, défoi. Ouais. Ah bon ? I di kakawèt pou zorèy, pistash pou kréol. Pistash pou kréol. Ou koné Jean-Pierre Boyer ? Oui, bien sûr. Hein ? Ben, la fé ali in ti koukou, alor. Hein ? Ben oui, sé sir. Voilà, lé bon. Hein, in ti koukou Jean-Pierre Boyer. É la, li lé bien dir, ya. Ben, mèt in ti pé dolo dedan pou gingn in ti pé la sos. Mèt in ti pé dolo dedan pou gingn in ti pé la sos. Dakor. Eh, mé in ti rougay shevrèt oubien in ti rougay shevakine osi, fé parèy. Konmsa mèm, ouais. Fé parèy, hein ? Ouais. Parèy, parèy, parèy. Exactement. Voilà. Voilà, lo rougay lé prèsk fini. Lo rougay lé prèsk fini, la, hein. É ou tann lo fé ? Pa tout. Ah, pa tout, hein. Ou lès in ti pé. Ti fé o milié. Ouais, ouais. É la, ou kontinié tourné, tourné mèm, hein. Ouais. Ou i kol pa de la min. I kol pa. Pistash, sé pa tro gro. Sé bon, la fini alor ? Pa pistash dedan. Ah ben bon, ben dèk la fini, na mésyé osi arivé laba. Ah. Ah, bah, comment ça va, monsieur François ? Bonjour. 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 Comment on dit bonjour ? Oui, comme on veut. Comme ça. Moi, je suis content, hein. Ah, voilà. Moi, vacciné. Super. Moi, vacciné. Hein. Comment va, monsieur Jean ? Ça va, ça va. On dirait, on dirait, na... Non, mé na piman dedan. Na piman dedan. Na piman dan lodèr. In rougay, Rougay ? Avèk pistash a la marmit. Ah. É di pa rougay dakatine, hein. Ah, non, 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 madam Damour, lé pa kontan, hein. Non, non, non. Fo dir rougay dakatine, hein. Rougay pistash. Dakatine, sé pou lé zanfan. Voilà. Pistash, sé pou lé zadilt. Exactement. Voilà, voilà, hein. On est d'accord. On est complètement d'accord. É Jean-Pierre Boyer la di konmsa ke pistash, sé pou kréol, é kakawèt, sé pou zorèy. Oui, bien sûr. Hein, Jasmin, oui, Jasmin, ou la loupé, ou la gard in ti kou. Hein ? On se met roche à la crème, couillon. Eh, èl sa va ki ? I rès amoin dé fis La Rényon, la fiy lé pa la. Ah, la fiy lé parti. La parti. Li la mont dé garson, li mont pou fé manzé. É li manz pa dakatine, li manz lo gato pistash. Mé nou pora fé, sa sra pa parèy. Voilà, sa sra pa parèy. Non. Voilà. Sa sra pa parèy. Mé rès koudmin, hein. Ben oui, voilà. Mé apré, avèk dé zané, i vien lo koudmin. Mèm sa fé brèd sonz, oui. Mi lé pèrsuadé ke néna in sekré par la ke i gingn pa di anou ankor. Ben, dan lé kashèt dan la kaz. Ben, i fo gardé. Hein, pou voir kisa i érit lo kaz. Hein ? Mi lé pèrsuadé... Sekré dan la min. Sekré dan la min ? Dan la min. Voilà, dan la min. Ben, la min lé pa bon fé lo manzé, non ? Lé bon, i répar tro kamion, loto, non, la, i gingn fé kui manzé, solman gingn lo koudmin, mon momon i gingn pa. Ah, dakor. Mé va trapé, in zour. Va trapé. Va trapé. Lé bon, la, ok. Sa, sé lo mèt i trap lo bèl, é la, i trap lo mèt. Lé pas, lé pas. Mé pou trap lo mèt, fo sa komansé. Ben oui. Voilà. Si i komans pa, i trap pa. Lé bon. É sa, sé lo rougay la mori. Hein, hein. Brèd sonz. Brèd sonz. Brèd sonz. Mé dabor, ou fé revnir la mori. Ah oui, i fo la mori avan. Ah. Sé in bon djab. Ouais. Ladan, na lay, piman, zinzanm é sèl. Dakor. Voilà. Fo ke bien fé, sinon i dékol pa. Ben, nou, ni ash toultan tomat an lon. Parske i ash pa tomat an ti morso konmsa la. Touzour an lon ? Touzour an lon. Akoz sa ? Ben, la métod lé konmsa, é normalman, lo tomat, ou ash an lon, i ash pa an kib. É dizon, lo tomat la, i ash dan la min. I ash pa si in plansh. Oui, dan la min. Fo ke sa, nou di doi. Ah ben, tout sa a la min. É la, pou ou vi la, sa sé lo brèd sonz. Apré, fé kui, alé. Alor, brèd sonz. Brèd maniok é lo brèd sonz, lé dé mélanzé. Ah, ou mélanz brèd maniok é brèd sonz, ben, lé méyèr. Mélanz lé dé. Mélanz lé dé, ouais. Ouais. Hein, alé, lé konpatib lé dé, alor ? Ah oui. Lé kui, la, sa osi, alé, koi. Lé kui, sétadir, ou la fé bouyir. Ou la fé bouyir, ouais. Ou la fé bouyir. Ouais. É pi, i fo fé bouyir lontan. Kan sa lé kui ? Kan lé kui. Ouais. Sétadir ke sa, in demi-èr. É, ah, ou bien véyé si... Mé gard si i fé bien kui manzé, sinon i fo lo kuizine déor. Sa, mon brèd préféré, té. Brèd sonz, brèd maniok, kaka bouyi. É pou bokou, in ti pé mèm, mé non, lé pa fini, la. Ah, sa, kan i pas, mi trouv, mi ramas. Èl lé bien frit, alor, hein. Ah oui, èl lé bien frit. É sa la, si ou vé, sinon, ou la fé parèy pou lo maniok. Kari pomdetèr? Oui, mé fo... Brèd pou la tèt dedan? Mèt brèd pou la tèt dedan, ou va voir lo gou ki néna. Sé konmsa. Ah bon? Ouais, pa bien. Donk, done anou in kou, lo bann, piske on diré zot la fini éséy in bonpé de mélanz konmsa, kosa lé bon. Kosa lé bon. Tout lé bon, kan lé bien fé, tout lé bon. Tout lé bon. Tout lé bon. Mé sa dépli méyèr, alor. Parske apré, shakinn i fé manzé a sa fason. Mi done aou in égzanp, momon la di la-o, sé pa, mi kritik pa solman, hein. Oui, oui. Sé sa fason. I rousi lo grin. Sa i ariv in ti pé, i mèt in ti pé de luil, in ti grin, i mèt, i fé lay dedan, zoignon. I pran in bal lo grin, i vid konmsa dedan. I kouvèr. Ou pa rousi lo grin, ou la. Ou la fé kui lo grin. Ou lé dakor? Ouais, ouais, ouais. Parske la, ou mèt kouvèr ali la. I bouyi. Jasmin! Kan ou rousi lo grin, normalman, lo grin i doi èt sho. Jasmin! I bouyi. Fé ti koi? Ou rousi lo zépis, ou vid lo grin dedan, ou tann lo fé é tou. Lé bon. La, lo grin lé rousi. É mi sa fé dé linstan. Donk, ou fé rousi lo grin pou finir. Lo grin, sa lé fini. Lo grin fini kui. Lo grin, la, kan i rousi lo grin, lo grin fini. La, i fini, ah, dakor, i manz. Lé déza kui. Déza kui. La, lo grin lé la. Voilà. Ah bon, lo grin, ou fé dan la marmit kuizèr vapèr, alor? Oui, sa fé kui. Oui, sa fé kui dabor. Apré, ou rousi. Apré, ou rousi. Mé kan ou vid dedan, ou mèt pi la kouvèrtir. Ah. Ah non. Ah bon, alor? Parske la, lo gou bouyi ankor. Ah bon. Apré. Eh, di amoin in ti kou, mésyé Damour, ah, ou la aprann out madam fé kui manzé, oubien madam la aprann aou fé kui manzé? Madam, madam. Ah, madam la mont aou. Madam, madam. Mintnan, ou koné bonpé. Eh ben, nou koné, parske nou, fé mézir, nou la amélioré. In ti pé inn, in ti pé lot, in ti pé lot, in ti pé lot, ouais, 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 ouais. Ouais, ouais. Ébin, li la fé ke nou manzé konmsa. Ah, dakor. Ouais. É fo pa oublié, sa sé in aprantisaz, dé foi par zour pandan tout in vi. Ah, bin oui. Hein? Konbien d'ané, ou? Ah. Koné konbien d'ané nou lé bézé avèk ou? Ou lé bézé avèk? Ah, 55 an, le 20, la, le 20 séptanm, la. Ah. Ah, bin, fodra fé in fèt pou sa. 55 an, nou lé bézé avèk. Ou rankont sa, François? Ouais, ou rankont sa. 55 an, ou la di lé bézé avèk. Mé, hein? Mé on diré lé bien bézé, solman, parske li batay pa. Ah, ouais, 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 ouais. É li batay pou koué? Sa va rien, le batay. Sa va rien, batay. Rien. Ah, sa va rien. Lé bon. Bon, batay, nou mèt tout a son koté. Ah. Mé poukoué? Ou zèt kout min, ou zèt kout pié, ou mas kout min. Bin, pa bon. Mé batay pa, alor. Ah, li batay pa, non, si batay pou domin matin, apré, èt bien, vo mié pa, pa batay. I vo pa la pèn. Ouais. I vo pa la pèn. Ouais. É bien, 55 an, lé bézé, lé bézé avèk moin. Li ansort ali bien. Bin oui, ouais, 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 ouais. Sa, mésyé Damour, sa, ke sa, kroi. Mé bon. Zoignon fini mèt avan sa, hein? Alor, ah, bin, la, i shanj bien koulèr, hein. Ou va fé rovnir lé zoignon. Ou la razout lé zoignon, ou fé rovnir bien lé zoignon avèk, alor, hein? Oui, zoignon avèk. Apré, i mèt lay, zinzanm. Lay, zinzanm. É piman. Sé sèl landroi ou la mèt zinzanm zordi, hein? Oui. Bin oui. Zinzanm, mé pa partou. Zinzanm, mé pa partou. Ah non, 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 non. Ah, dan la tèr pou pousé. Bin. Dan la tèr, son mèm. Mé la tèr, mé sétadir, apré, ékout, li mèt, mé sé in kari. Ah bon. Hein? Dakor, la. Sa, lé konm kat épis, demoun i mèt dan le grin, i mèt dan, sa pa bon, sé zafèr-la. Ah. I gat le kari. I gat le kari. I gat le kari. Ah, dakor, alor. La, nou néna le kozman d'in piris, d'in moun ki koné fé la kuizine. Ouais, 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 ouais. Donk, li koné, i fo pa mèt tout zafèr toultan. Bin, tro zépis, sé pa bon, i tié le kari osi, hein. Fo trouv in gou. Shakinn son zépis. Shakinn son zépis, hein. Ou sa pa mèt zépis shinoi dan kari malbar. Hein. Konpran? Oui, oui, oui. Kari masalé, par égzanp. Hein. Soi shinoi, shinoi, malbar, malbar, kréol, kréol. Shakinn son. Shakinn anvoy sa fanm a sa fason. Voilà. N'est-ce pas? Bin, si vé, i mèt ravinsara, mé pa kat zépis. Ah bon, dakor. Ba non. Mé tou, i fo konèt ankor la diférans ant le ravinsara é la kat zépis. Mé lé dé, lé pa parèy, lé dé pa parèy. Lé dé pa parèy. Non. Ah, ba oui. Hein? Nana ravinsara, lé la. Ah bon? Mont, mé lé wa talèr, hein? Dé, nou la vi sa, la, dé. Hein? Donk, ou mélanz. Regard le ti bien noir. Voilà, tomat avèk le safran. Tomat avèk safran, hein? Tomat avèk safran. Ouais, la mèt lé dé. Kréol lontan, François, hein? Ouais, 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 ouais. Kréol avèk safran, hein? Non, mé la, sé in manzé kréol, vréman. Voilà. Pou rès krokan. Pou rès krokan, i fo pa kouvèr. Ouais. Ouais. É si avèk pou la mori, avèk le tomat, la, ou pé kouvèr ali. Non, i fo pa. Ou kouv pa osi, alor. Non, i fo pa. Hein? Donk, ou fé kui touzour la tomat osi dékouvèr, hein? Voilà, voilà. Dékouvèr. Sa lé konm la bank, la, pou rès a dékouvèr. Pou rès a dékouvèr. Sé pa mo. Pa tro bien èt dékouvèr osi. Ah, lé pa tro bon. Ouais, parske lé zajio, lé... Ouh. Tomat an bwat, in tomat fré, bin, kan mèm, hein, mé kan la poin. É, i sèl vot, pi ashté in pé. Olié ashté dé, ouais, hein. Ah, ou manz pa tomat an bwat, ou, alor ? Non. Ou manz pa sa ? Non, pa tomat an bwat, mi manz pa poulé Carrefour. Hein. Non. É poulé Score, ou manz ? Non. É poulé Run Market, ou manz ? Non, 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 non. É poulé, ousa néna ankor ? Ah, li manz rienk poulé la kour, sa ki la soigné. Sa ki la soigné. Ouais. Voilà. Ah, dakor, alor, lé bon. Ali poulé koz, ouais, pa sa, donk, si zot i vé amiz azot, mèt zot poulé dan le Carrefour, kont pa si li pou manzé, hein. Ah, non. Li va, ouais. Non. Li krèv la fin. Ah bon ? Poulé 45 zour, la. Ouais. Ou manz pa sa, ou ? Non. François. Ouais, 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 ouais. Ah, bien, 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 sa pou ékrazé. Pou mélanz le sonz avèk le bwa de maniok. Alé, marmit, ti pé déor. Alé, kati le marmit. É la, ou va tout ayi dedan konmsa, alor, hein ? Voilà. É la, sa i pran la koulèr, la. Ah, la koulèr de base. Ouais. Ouais. Mèm kari maléré, sa. Ah, konm la, pi tro kari maléré, sa, hein ? Ah. Parske le pri tomat, la, le pri... Le mori i kout pli shèr ke la viann. La mori i kout pli shèr ke la viann. Eh, ah, ouais, la, lé pi maléré, hein. Ouais. Koté, sa, sé bon, bon ti pan, sa, manzé. Dan le tan lontan. Ouais. É moin, la, ou oi ke sa, moin, sa, la, sa roul atèr. Sé in pla préféré, sa ? Ah, sa, mon pla préféré, sa. Ah oui, momon, sa, mi ador. É la, promié foi mi oi momon fé, hein. Hein. Sa, sa i donn le poi osi. Ah oui, sa i donn le poi. Sa i donn le poi, sa, sa, hein. Sa, sé bon, sa. Hein. Le péché mignon, sa, i paré, hein. Mé sa, la, kan sa i gout sa, la, sa roul atèr. Ou pé mèt le doi, manz avèk la min, sa manz le doi. Mi oi, i mank in ti poin. I mank in ti pé de sèl. In ti poin de sèl. I mank in ti pé de sèl. In ti poin. Non, in ti pé luil dedan, in ti pé sèk. Mé non, fo pa tro kran non pli. Mèt in ti pé luil. In ti poin de sèl. In ti poin de sèl. In ti pé de sèl. Ba. Ouais. Ou kari lo koté bon la ? Ah, mé bien. Ah, ou mèt atèr alor ? Oui. Alé, bon la. Linstan nou vien alor. Bon. Alé, alé. Ba. François, zéro, lo kont lé bon, lo mo pli long. Lo mo pli long. Sa la mark lé zéspri isi lontan, sa, in, lé shif dé lèt, in. Sé lo mo de la fin. Sé lo mo de la fin. La fin, nou la fin, oui. In, é lo mo de la fanm osi. Sé la fanm ke la di. Ouais, sé la fanm la di. Voilà, in. Bonsoir. Oui. Ba, film moin, si ou vé, mé fé in ti pé. Alé, Jean-Claude. Mé in ti, moin, ma fine gouté, in. In ti pé solman, mèt pa. Zoignon, tomat, tout fé dan la min, in. Tout fé dan la min. Tout à la main. É la, ou sa fé koi la ? Sa va, ou sa fé koi ? Sa rousi ou koi ? Ou sa fé pa koi ladan ? In ? Ou sa fé pa koi ladan ? Dakor, sa ou fé. Ah, mé, mé, 55 an, li kri ankor konmsa. Mé ou dispit avèk moin, ti pé non ? In ? Ah, ah, dispit avèk li, in ? Ah, 55 an. É, mé, ou, 55 an, li béz avèk. Talèr la, li la di ke sété èl té bézé avèk li, mé la, li la shanjé parske èl lé pi la. Ba, voilà. Èl lé pa dan la kuizine, ba. Donk, fé revnir lé zoignon pou lo grin, in. Ou fé pa toufé, ou, in. Ah, ou fé rousi, in. Rousi. Ouais. É la, lo grin, ou la fine fé kui ali ladan, in. Voilà. Sé kèl grin sa, gro poi ? Poi ? In, ou yèm bien, ou fé lanti, sé la ros. Ah oui, oui. In. La pi, koman la pi ? La pi. Avan, é pa kozé gagné, koman la pi ? Sa, sé lay avèk de sèl. Lay, de sèl. Ke lay, de sèl, in ? Ouais. La pa rien dot ladan, in ? Non. Zoignon, lay, de sèl. Ouais. Ou mèt pa in ti pé lo tin dan lo grin ditou, in ? Non. É safran. In ? É ni safran osi. Li mèt osi safran. Mèt in ti pé safran parske pou anlèv la koulèr blèm in ti pé la, in ? Voilà. In ti koulèr blan, in, dési, in ? É la, ou rajout dedan tout suit konmsa, in ? É ou la di konmsa ke kan li fé dézord la, sé sa i apèl fé lo grin, in ? Ouais, ouais. In ? Konmsa i apèl fé lo grin, in ? Ouais. Voilà. É ladan, na rienk zoignon, de sèl, é lay. Lay. Rienk sa mèm, in ? Sa mèm. In ? É in ti pé safran. Oui. In ti pé safran, in ? Pou la koulèr. Pou la koulèr, in ? Voilà. La, ou mèt ali dedan konmsa, li fé tcha. Ouais. É la, apré, lo son. La, kouvèr pi la. In ? La, kouvèr pi la. La, kouvèr pi la ? Non. Ah, kouv pa alor lo grin, in ? Non. Lo grin, i fo pa kouvèr, in ? Non, la, ou fé bouyir, ou fé kouvèr. Ah, fé bouyir. Ah bin, normal. Ah, dakor, alor, lé bon. Mé dé ti zastis konmsa, nou koné pa, in ? Ah bin. Défoi, la. Si kouv, néna in gou bouyi. In gou bouyi. Néna in gou bouyi si kouv, oui. Bin oui. Ah bon, dakor, alor. Ah, in. Zistoman, mi di, lo grin, fo li lé sho. Fo li lé sho ? Fo li lé sho. Kan ou rousi ali. Ouais. Mèm kan li sort dan marmit la, i falé li lé sho, in. Sé pou sa ou la réshofé ali dan lo marmit la, in. Ouais. Mé ou la pa fé kui dan marmit la. Ladan, la. Ou la fé kui isi dan marmit la, alor ? Fé kui andan la. Ah bon, dan marmit de ri, koi. In ? Gout, alor. In ? Atann, mi mèt in ti kou la min dedan konmsa. Zis konmsa, in. Ah, lé bon. Ah ouais. De sèl la, sé dedan. De sèl la, sé bon, bin, la, lé bon. Mé la, lé bon, in. Lé bon, in. Bin voilà. É la, la fini. La fini. Bin voilà, alor. Bin, tout la fini, la. Kari kok la fini laba. In, lo rougay dakatine osi la fini. Tout la fini. Tout la fini. In, lo brèd maniok avèk lo brèd sonj mélanzé avèk la mori la fini osi. Bin, lé bon, la. La i rès pou manzé, sé sa. La i rès pou manzé. Bin, lé bon, lo tan nou sa prépar tousa, nou sa oir in ti kou lézot, parske na Calix i ariv osi, Malo osi la arivé, Julie ki ariv la dan in instan, antrinn gar son loto lot koté. Apré, mi revien alor, lé bon ? Zot i vien osi ? Lé bon. Si on l'a pas cassé. Ba, Julie, de koi ariv, ou mèm, koméla, ou la vi ? Bonjour. Oté, bin, ou koné, in, nou zot lé tèlman bien zanti. Fransman, nou la été bien akèyi, bien zanti. An tou ka, sé in plézir, Jasmin, moin, de rankont maman avèk papa. Bin, mi pans ke lo plézir lé partazé. É mi remèrsi ankor pou linvitasion, in, sé vréman trè zanti. Donk, konm mi dizé, vréman, zot na in trè bo zardin, in bèl intérièr, in bèl mézon kréol, in, konm nou èm a dir, la kuizine, èl lé vréman trè bien. Tradisionèl. In bèl vièy kuizine konm dan tan lontan. Ah oui, sé in vièy kuizine kréol, mé ki, sé vréman magnifik. É la, dès k'ou rant, ou na in odèr, bin, sé lodèr de la kuizine kréol, koi. Ah, dakor, in. Voilà. Donk, sé vréman lotantisité. Bon, bin, madam Damour lé la, in ? Madam Damour lé la. In, ou la di. Mèrsi, sé zanti. Voilà, donk, ékout, bin, la, nou sa gout in ti pé de kuizine. Ma pa gingn ariv a tan, mé an tou ka, mi lé la. Omoin, ou lé la. In ? Ma la ni in ti pé pou fé in tour, pou ni manz sa kuizine. Donk, voilà, c'est avec plaisir, en tout cas, aujourd'hui. Ouais, c'est pour dire que... Ah, si li voi kan la pa manzé la, li vien, li. Ah bon ? Bien sûr, toujours. Donk, kan li manz, li vien, li... Elle a raison. Mé surtou si sé Madame Damour ki fé ke manzé. Ouais, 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 ouais. Ah, Damour, c'est D apostrophe A M O U R, hein. Bin oui, mé avèk mon kamarad, non, non, lé pa vré ditou. Damour dans ma classe, Damour, c'est D A M O U R. Oui, bin, nou, ojourdui, nou la rebaptiz Madame Damour, Monsieur Damour, Jasmin, tout avèk in D apostrof. Voilà. Lé pli gayar, parske le A, i lé o majuskul apré. Ah, ouais, ah, moi, A majuscule même, moi. Ah, bah oui. Ah, oui. Le A, pas le D, hein. Mi profit pou dir ke Nadine, mi èkskuz son absans, anfin, mi èkskuz aèl. Bien sûr. Ke sé èl osi ke, oui, sé èl osi la invit anou. Oui, oui, voilà. Et malheureusement, il faut qu'elle travaille, il faut bien qu'elle mange. Bien sûr. Donc, voilà. Et puis aussi, voilà, hein, ben, il y a des choses comme ça qu'on peut pas mettre à demain ou bien qu'on est obligé de remplir, hein, dans les fonctions, donc c'est comme ça. Donc, voilà. Un gros coucou à Nadine, en tout cas. É mi profit osi pou dir à notre fille Juliette, bon anniversaire. Elle fête ses 20 ans aujourd'hui. 20 ans. Voilà. Bon anniversaire, Juliette. Bon anniversaire, Juliette. Bon anniversaire. Voilà, te voilà un grand-papa. Ah oui, donc, ki sé, dan kèlk ané, ou sa va èt vréman gran-papa, ou la ? Bin, mi èspèr pa tout suit. Ça va vite, ça, vous voyez ? Ah non, mi èspèr le pli tar posib, sa. Pli tar posib ? Oui, la, Jérémy avan, Jérémy la 12 an, lès ali viv. Jérémy 18 an, bon, mi di pa présé, lès a lékol, sa, la. Bon, é bin, é nou, nou la osi, Calix la rejoin nou antretan, in. Calix osi, koukou. Koman sa va, Calix ? Koukou. Ça va, ça va, Jean-Claude ? Ça va ? Toujours un plaisir de venir chez la famille Damour. É Madame Damour, li kuizine trè bien. Donk ojourdui, é Madame Damour, kan li fé la kuizine la, li fé k'amour, li tir lo D. Amour. I anlèv lo D, i mèt apostrof épi i mèt avèk in gran A majuskul, in. Madame Damour. Mais c'est depuis 11 ans que Madame Damour a appris à faire la cuisine, hein. Depuis 11 ans, déjà. Voilà, elle a appris en autodidacte. Mais avant, t'as fait quoi ? Avant, c'était noir. Parti lékol ziska 11 an. A laj 11 an, ma komansé a fé kèk... A laj 11 an. Ma di a laj de 11 an, ma pa di depui 11 an, ma di a laj de 11 an. Épi, la di, oh, konmsa, apré, kan li la apri, i apèl Monsieur Damour laba, li la di, Monsieur Damour, ma expliké koman i fé la kuizine. Ah non, dan le tan-la, té apèl pa, té ékri dé lèt. Ah bon ? 55 ans ? 55 an, ou lé bézé avèk. 55 an, ou lé bézé avèk ? Ouais, ouais, ouais. Voilà, 55 an, ou lé bézé avèk. Félicitations. C'est beau, c'est magnifique. Ah là là, Calix, ou rann kont, 55 an, in ? 55 an, eh, mon laj. Eh, oui. Oui, mon laj. Eh ben, écoute, hein. Ah ben. I a ankor, kanmèm, nou fé pitié, la. 1966. Et nous, on vous tient. Et pour le pire et le meilleur, hein. C'est ça. Voilà. Èl la di, oh, konmsa, i arèt batay, parske a chak foi i batay, la, in. Soi son madam i revien, soi li i revien. Ben voilà, ben, l'amour, c'est ça, de toute façon. Sé sa, koman i di sa, ou ? Mé konmsa mèm. In, in, pa bezoin batay. Pa bezoin batay. Batay pi. Ou zèt avèk la min, ou zèt avèk le pié, ou aprann avèk la min. Ah, donk pa bezoin batay alor, in. Lé vré sa, Madame Damour ? Oui, exactement. Si, si. Zot la batay bonpé, zot ? Ah, ah, kèl tali ? Oh, oh. In ti fil. In ti fil ? In ti fil. In ti fil ? In ti fil. Ah. Pardon. Ti fil. Li la amenn doktèr, tout. Eh, ankor, papa la pèrd ali. Ou papa la pèrd ali ? Koman ou fé pèrd Madame Damour ? Non, pa vré, pa vré. Pa vré ? Pa vré, lé zanti, ou. Non, non, non. Lé zanti, in ? Lé zanti kan li dor. Lé zanti kan li dor. Kan li dor. Ben, il faut avoir aussi un petit caractère de temps en temps, Monsieur Damour. Ah oui, mais après, hein ? Alors. 1 mèt 50, le pié lèv 1 mèt 70. Bon, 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 bon. Allez, un bon petit week-end, ma famille Damour. Bin, mèrsi bien, épi apré, bon apéti, in. Nou retrouv in ti linstan a tab, épi apré, bin, ékout, nou fini la, in. Bon appétit tout le monde. Allez, à bientôt, alors. Bye bye. Bon appétit tout le monde. Allez, Monsieur Damour, le mot de la fin. Bon appétit tout le monde. Petit Marc. Le gro poi. In. Salé an krèm. Ah, lé ga, in, ou la vi koman li la fé sa la, in, ma mont azot talèr. É bin voilà, regard limaj, li pas la. É bin, é sa la, in, kan i fé revenir tout lé bann zépis, i lé la dedan. É i fo fé in dézord. É apré, i kouvr pa, parske la osi, i kouvr, sé in bouyon, sé pi in frikasé. Donk, sé in frikasé gro poi. Voilà, in, ki sa, lé bon, sa, regard sa, té, ouh. Sé manké ou manz rienk sa mèm, mon Dieu. I pouré. In ti pé piman avèk mon mas, moin, zénéralman, in. Mé pa tro la viann, moin, in. Avèk sa, in ti pé piman. Mé la, bon, kom lé la, Madame Damour sera pa kontan si ankor, in. Exactement. Non, mé Monsieur Damour osi, kanmèm, i fo gardé la. Monsieur Damour osi. Ah ouais, ils sont pas contents, ils sont en colère avec moi. Mé bon, bon, François, nou retrouv in prochène foi. Bon appétit. Mèrsi bien é nou retrouv la semèn prochèn dan in nouvèl émision de Plaisir Créole. É bin, nou va retrouvé, nou va Bassin-la-Boue, parske kan sa ariv amoin, se matin, oh, ma atéri Bassin-la-Boue la-o. Épi apré, kan ma fine ariv la-o, ma fine asiz, moin, apré, pèrsone lé la. Mi di, bin, lé pa normal ke pèrsone lé pa la. É la, premièr, i lé pa la. Moin, mi di, eh, bon, vien, pardon. Tousa. Mi di, bin, Monsieur Damour, i di, ah, bin, sé ojourdui, alor, bon, la oublié. Kom koi ki ariv. Voilà, la semèn prochèn, sé sir ke nou retrouv, nou Bassin-la-Boue. Voilà, é Madame Damour, èl lé ankor laba dedan. Voilà. Avec nous, merci. Avec nous, merci.